Кьуръаннизиб Аллагьли хъаркабаркьибар: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا». Эй иман арбукьайта адимти, хӀуша Аллагьлис урухкая, бархьси гъайра бурсая. «يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». ХӀушала гӀямалтира гӀяхӀкадиркьу Аллагьли, иланни дихъутала хӀушала банагьайлар чивкархъу. «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». Чейхъунира Аллагьли мутӀигӀвакӀибли, Аллагьла Расулли мутӀигӀвакӀибли, ит дявли пайдаллирхъу. «ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا». ЧейхъуникӀур Аллагьли гӀясикайхъубли, итила избана гьалиркьули, итил хъарбаркьи гӀябиркьули, итила Расуллира гӀясикайхъубли, ит иленра варх хӀяркьизли ашкарличи утулхъунси галси, кьадимла галси. Динна уцби, адемликӀур Кьуръаннизиб Аллагь: «يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله». ХӀушикӀур бархьдих, гӀядлу кабилцахъайта адимтали дихъая, Аллагьис бикьрил кадицурли. «ولو على أنفسكم», севан хӀушала кьаркьумай къаршили бигӀяннира, хӀушала бегӀтай къаршили бигӀяннира, илкьялра хӀуша сеннир бархьдихличи мадулхъатайгур. Сеннира бархьдих Аллагьис чуттилис, хӀушала гъам вегӀлис, ахъ вегӀлис, мискин вегӀлис, пакьир вегӀлис чутти гӀергъулухъалли, ит балхай Аллагь, сена итили барх сабабли шацӀ бурсиси сикӀал ил сабнухӀкал бергъиз анила. Ихи цӀиркала бусурбанти дявла гъапулкабикайси сикӀалли цӀиркал саби, адимла, хӀула, биччиси чибла барх хӀейгъни. Их иваракли дявли саби, хуласи секӀалван бурсибли, дявли бачи бархӀехъесибли бурсибли, хӀятта итил хӀира убкӀибси адим ихундали, чибла лебиз адимлабли хьарбиубкъалли, леб ихил биччизра кабишибли бяхӀкуй тибландали, хӀушил даркьа ихи кукре далгӀядиркьидибли ахъатирчи бури иварак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ГьатӀенригу, динна уцби, сеннир их вегӀ цӀуръачиб хъала гӀягӀнилизи чибла баркьахъес хъаркабаркьули багьандан, амма их сикӀалици маркахъаб дявли улкунни хъубси иварак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ГьатӀенригури дявли улкнили ца асхӀябли хьарбирули викӀур: «Сели ит улкун хъала я дурхъасила чиблумаццилара капурдихиццилара бла барх гьанирхьулхъули дила? Я Расулуллагь, гьале, сел дявли гьанирхьулди, капурдихи ца халбиркьулда гьала, их чиблумаццилицни». Их хъалибли бикӀур, дали их капурдихи ца халкабиркьулда бикӀур. Капурдихла мягӀни, ихъани буквально халбаркьни, шукр гӀебиркьни саби. Нишал далтир имцӀаленне, нишал замана шукр гӀебиркьнила садетти чиблумера царасикар дикарли, цаичибли, кашал убкӀули, бирчуйси бяккурлибли сайсусни кварана, ихти цакьила се бихуни имцӀабихухъес багьандан, се бихуни цара гӀяхӀдихьайгъули кӀундиркьуснесана, илан гьал, динна уцбе, нухли хӀицӀал мяхӀкамдихь биркьа. Селикварана, их чиблаликӀур адимла гали дуччил гьанкӀ гӀебухахъу, хӀярили симкал ухахъу, итикӀур, гъайла къантӀли, адим адимдихицала, мургул мургулдихицала улхъахъу бурхӀели. Селикварана, гьалакти дахъхӀедехӀиб, хӀу мягӀни икӀурли ихъутали. ГӀял чугӀлукадивлири тяна симкбурсили гуркаухъатти. ГьатӀли тилчал пикрикӀули вяхӀ гьанкӀ гӀягӀни гуркаухъатти. Иман хӀела, динна уцбе, гьатӀенра, ишди гъай алсат, динна уцбе, чула хӀякьри левли гьалуккайталла чела, амма цӀуайчивли, банкрот ихъули, къияндат цацикай. «فإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Кьуръанницибира, ивараклира, ит цӀурси ихъуни итиз икьал кадикӀуя, итиз дирхъуй батия, итиз икьал кадикӀуя биса бурсибли. Амма ишди гъай алса, динна уцбе, иваракикӀуйте, чула хӀякьри бикӀу гӀера, гӀеркъабилтӀайте итди зулмукарте сабли. ХӀякьри бикӀ бисани, динна уцбе, ихти лугуна адимтачу часто, допустим, вопросезли, дамцӀи икӀулси икӀур ца, примерли, дам 50 азир чизи лев, гьанни итал сегъибли 500 азирла машина сагатчиз гӀярхула, кайцӀурси зулмуканра, гувяхӀси хасият буцухъуси адимра се, динна уцбе, нишибани секӀал биъни, гьилкӀал чив сасни, ит вагӀар чивиурсиби. Амма их цакьил вагӀарван гӀебиуси унза, динна уцбе. Амма их динница дакӀайтерхти секӀалра халдаркьуни, ихра дявли усалси, дявли банайци иркуси, хӀятта халдаркьучи, нушал динна уцбе. Гьанне, арцчиси адим левихъунни хӀед, ишбархӀи тил бирира заман дичиб дихъуни. Ирхъули хъуни чибла хӀеччиби хъуни, изала сапарлар гӀягӀнинра кукри къантӀракӀес багар гӀебирхъути, селикваран итила сапар хӀярамсилици халкабиркьни банда. Ил хунни у банахӀейцевс адимси ит хӀябичибра, бяккурбихъуни вачӀибли дила иханни саби. Леббихъуни их заман гьанна гӀяшо дягӀибду, чуал хӀекьудали, цара хӀекьудали луккадевли, ит заман дичиб кьалли, вегӀла чебси секӀал унихлубцахъес гӀягӀни саб, динна уцра. Селикварана ихед дявли гӀушил халбар гъимма, ца заманикӀур иварак, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, кайжиб левли, дявли рангла вясуричиб, ца магар турабижибли къиянди цеванчи важибикӀур итди асхӀябтазна. Се бихъублей, се къияни гӀяйибала, я Расулуллагь, бихарбира бикӀуна. Адимла гали бусурбанибли бикӀур, Аллагьла хунни ургъули эбкӀанни, гьатӀенра мицӀир гьаркьибли гьатӀенра эбкӀанни. ГьатӀенра мицӀир гьаркьибли, гьатӀенра Аллагьла хунни вебкӀаннира, алжанай гьатӀайцӀахъубли бикӀур сунела чимал итгӀанни кварли. Иханнир баччибирхъахъули ихъуб иваракли их сикӀалла чела. Динна уцбе, ихеб нухелира цикьил мяхӀкамдеш биркьес чебиркур. Их селикварана, гьатӀеллис, нишала их шитӀунтал нухе ираккайб гьал сикӀал се сабай? Мисаллис, ца икӀулси, дила 10 азирли биччиси, ну 200 азирли хъуликибишибли. Се бихъули гьатӀил арц хӀябичиз кӀвайили урухкӀули гӀялуккун дикӀуси сунела? Хъалбаргъа чим багьаная, 100 000, 200 000, чӀул-хӀябал дусли, гьуал дусли хӀеркархьуйс арц саб сунела экономия баркьанна. Илра кабишиб ит хӀял-хӀяллил, я изалар анхъали кьукни даркьяхъибси итил хӀянчи, яра се бихъули чивлализив сунела хӀяллил гучибаркьибси секӀалра сасибла регӀуни сена. ГьатӀил девушуни сунела гӀунеллигу итра, ихизра бурсибли саб Аллагьли Кьуръанницир: «الشيطان يعدكم الفقر». ШайтӀанни, икӀур, хӀуша урухкадиркьута, гӀял гьубурху, гӀял бакку, хӀуша пакьиркадиркьута. «ويأمركم بالفحشاء». Илкьал хӀуша цӀахси секӀалли диркьахъута. ЦӀахси сай гьабирхъун динна уцбе, ит чи важиб кьалбик кубурцули хъутиле, ит чи важиб кьалитица ва хӀяжиз Аллагьла хъулар гьанни хъутиле. Дуци гьал уркӀила ахъхӀебиркулли хъунни. Амма динна уцбе, бусурбанни лазат гьайсай вегӀла секӀал, вегӀли баркьибли, илкьал чивлара кварсе, вегӀла секӀал лебкъани, хӀясибли ит Аллагь багьанда ибли бегӀсар закат биччибли, гьатӀелли сунела лебал чивла заман дикаралли балли, камси сарли биччил сати илкьяли саб бусурбан адамла лазат гьайсули. Иханни шагьи гурни кварли, нишиб гьанбиччил багарбирхъу итила дгу балгахъунни. Итиб вайци пихиб нух нишиб палгъат дихбирхъу. ГӀябирхъу динна уцбе, саамбирхъу динна уцбе, 10 000 биччиси адам. Орегъунни МяхӀячкъалали, Москавли, шитдинра баркьили, гъалазинра дигъунни уханни. ХӀятта чунгацци белкӀун хӀясибли, ватухъунни кьацӀ лучизанра багар гӀябирхъути зитбиккарала кьадар. Иланси хӀякь саби динна уцбе, цӀикьла пикрикабаргъая. Нишалзи, даже из дунъялли цалла ца вагьибсира, бяхъибсира адам чив кирхвахъес бихӀясиби. Амма гӀялитил хӀякь букули хӀу, ит гӀяйчи урхуси квара. Ит биччибли, баркаллагьра ибли, заман дикарал биччибли ахъбархъуни саби. Нишал уццидихра, разидихра, гъамдихра дирхъули динна уцбе. Илан хӀясибе ихра, их бурсай гъайхӀебкӀуй, юлдашизван ва тупкатте душманницаван сай сетти бикӀуй, ил лайикькабихъули, хӀякькабихъули сабанне. Биччибдин дукал каргьули гӀясибиркьулдабли, гьатӀил бехъ кавлаттали душманра, къалмакъарра, гьал вягӀда батигъа кавлаттали, илкьалирил хабартесаде, ца ил динна уцбе ихси калли, баччибиркьа хӀед, ца дила. ГӀясибаркьес авкадиргахӀя. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعات المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين. Динна уцбе, хӀятӀенра иврак икӀур, صلى الله عليه وسلم. Чеихъунни рикӀур сунеццид хӀябал секӀал дяккурли, Аллагьла гьира тӀашицурли, ит Аллагьли алжанай кархахъу, икӀур. Се саби, я Расулуллагь, итди, ибли хьарбирхъули, итини бикӀур, цаазил хъуладех саби. Хъуладех, бикӀур, динна уцбе, ит се бихъунни бекӀра кабуцибли, шицив, шагьарлицив чарли кавхъни квара. Баинда хъуладех хӀякьси секӀал, бархьси секӀал, вягӀиз гӀябалхъунси секӀал, яра вегӀла вагӀербирхъуси секӀал бурсиб хъалли, итисал хъула жевла, хӀу вегӀал се-се дица, хӀу кьалдамикар дусцаналла никӀасиде, хӀу кьалли хӀурматакӀурсиде, дугӀунил авторитетный адамли царси сесабай бурсаевла, их саби баинра цӀакьбал хъуладех. Чузал саб динна уцбе чивла. Их хъуладихра чивлара адамла, царил адамла хӀякь саби вегӀла кисай кибишибси. Баинра цӀакьбал чивла саби закат регьивси адам ихъунни. Халбаргъа изалти чивла мазрабалли сегъунсна юлдашиби, изид дурсанни гьатӀенра дяхъил кадирхьунси дахъти. Амма баинра цӀакьбал чивла игувал сае сунея хъарси закат хӀялуккай. Халбаргъа, цӀикьла лебсавсни адамтала гӀялуккун кьалрабалли, севан гу бяхӀлира вагӀянра халкабаркьибли леуракли. Амма закат хӀялуккай, нишала шицеб, шагьарлицеб, даимра мискин бегӀалти адамтала чивла левгус адамси. Илис хӀебарх биццизи динна уцбе се баркат бихӀузи? Иланни хъула итти. БегӀсир дедихъсаб. ХӀябэзил хъула иргъни чебумихъни, хӀябэзил общий секӀал сунес кабаркьни. Общий секӀал ибкьла бикканни мери убуцаннилит, бикканни вягӀиз балхунни, общий, сарсри ивракла замана, общий танси масбихъурсуни итала изалти шик хӀебикахъибли гьасни, любой секӀал итцӀи итди гӀяхӀбирк хӀебиркуара, общий секӀал гӀяхӀти кабаркьни ил саби хӀябэзил. Ихти секӀал дякӀурли итти, иврак икӀур, صلى الله عليه وسلم, ит алжанали гьацӀлицала синда-секӀалли дашхӀейгӀур. Ихан ибчибси ихъубхъаллира, ит хъаллира ибси ивракли итил мякьлив ца ибчиб, икӀур, адамна, тӀашкарабличи визивли, бикӀур, гьатӀайцӀахъули. Яма, се лейми хьарбаибхъали чивла гӀялукни багьандан. Ит хъалли, далула туккадилизал царилличи сасибхъали, гьанне ваткараб ле бикӀури иврак, صلى الله عليه وسلم. Иханни нухали баччи баркьа зягӀнисни сигалса динна уцбе, ихти иланхӀели, нуха ижбер лебти из дунера нишаб, гӀямалтан деркьахъизра, синкал духахъизра кабишибси квара, нуха бархли, бархти хабур биркьухъалли, лазат гьайсули, нухали нишал уркӀи бахахъули, лана шаккадеш лягӀнис адамтазирта нуха.